Buha, praga balwal de kata acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hilu Anakala. Madapa batarangu ya napulu ni Mauri mala de kata habai. Mapamalangu gina ngara mu o Mauri pamudutu daki ma talara muru kuma. Dali dangu ya napahaga ma napatoma ma ta muru kuma. Taka napanamung mu iye ya namatulu gama mamaka lupa toma tarahi na ya. Napulung mu iye kadika namdadi hawaila talara nama kapata. Mala Mauri patoma gama ika napabuha mu gama pahalaku ya na muru kuma. Amin. Unda buha napulungu na prahanga tarahi na ya wa na tarenu na wasiat na judulna Na Pulungu ta Haingi Patik. Napaita da ta hura tu Yohanes 19 paja 30 na mawina na lingu. Manamanga ka i Mauri Yehu painungu we angguru mayilu. Panewi ne ka japu ne. Maka nau katikung ne ka na katiku na. Tang japu ne ka na hanga. Unda di buha da i harika da tada mane ya naka. Taka tada ne ya napanamu ni Mauri nama. Pana hoda ria na ati na tau rara. Namati ni Mauri Yehu ta i harika da tada kala mane ya taka tada ne. Panatalu napanamu ni mraba al. Namutan jala na tau rara pawong hiya. Namuruku namalodungu pahaba ni koli. Dan napanamu na i Ala Ama lalabu. Natuwaha na haba talu ne ka. Namati mulu. Nahilu napatikin Mauri Yehu japu ne ka panewi ne nangera na. Gane naparama ni Mauri napatuku na ta i harika. Nodong ne tapin harang ne tahuku. Nahilu japu ne ka napawine Mauri badal pa namati ta i harika. Napamera tahilu namawina napahuku. Napalodo na tahuku. Nahilu naula kalung dia mula napanpanewi ya ngera na naparama ni Mauri. Nama ainguda na mana kolung muruku na tau rara. Na muruku nama palupa. Gane napinang Mauri Yehu japu ne ka. Walung talalu nama napakade. Japu yala ne ka tarahi na ya. Dan japu yala ne ka talalu nama ami. Iye kadika napulungu ta haingi patik. I Mauri Yehu napahuku nya ka naparama na. Duma da duta tau ra mabinu do ku ja. Mula na nau, duta dai muna patapeka li palo. Panewi ni patoma ya napulung i Mauri hagang ta unda di bu. Ang patanamu ke unda di da. Kada pekoli yala kiya napanamu mu napaayu ni Mauri tamu. Amin. Mala de kata habai. O Mauri naparama mu pajabu mika. Duma da da do ku jala. Da labu ya ka napaayi napanamu. Mata ka mapangadawai nya ta muru kuma mamapaat. Ka matidi pakeri tapauku. Napulung mu panamu na gama ka maparahaya palontakang ni au mu. Mapahuku ya naparama mu. Walung talalu napakade. Tarahi na ya. Lupa tarahi nama ami. Amin. Unda buha de nau na napulungu na prahanga tarahi na ya mala de kata like, subscribe, kata bai. Dada. Uli, amin.